Ko avdisutno dive, angleder duj berš, formiringja pe amaro romano web portali, koleja sine le cel te resarel adava so si avdive, te informirinel te del arka bašo Roma ko sasto sumnal, uključibaja o Balkani i Evropa, te jekhutni komuna ko romano sumnal, adaja si i komuna Šuto Orizari. O timi 24 Vakti kerela buti džangavdo, te prastala ko sa o thana, kote sudžarela pe te šaj del pe arka, jali vazdel pe e Romen. Mangindoj bašo pošukar thaj sutno dive, te baro anglo džajbe. Palo dova povod, amen kergjem jekh anketa, te dikha so gandinena te kobor pratinena amen amare dizutne. Ama odova so pišinena le, so kerena le, stvarno tano šukar. Tumendar pišibe bašo Roma, ponatam poželinava tumenge tumaro duj berš te ovel sa najšukar srekja, šukar pišibe hem te predstavinena ko 24 Vakti e Romen, ko stvarno ko šukar idle. Na sar avera televizija ili na džanava so, mediumija so na prikažinena e Romen. Nama ne dalo la ke bun tumenge te ka sen fenomenal. I kritike nane amen isto te da. Produžinen tumare programe, dži kozom terinena. Ova šukar but interesantno buti isi, kote so e Romengoro bašo interes so trebela te ovel. I ate šukar šuži buti, znači, ko kerena, o čhave profesionalno kerena pumare buti. Znači, šukar so dena šukar vestija, adava mange milo, em but sum zadovolno, inšala but berša neka produžinen. Ali ko buduće sigurno ka pojačinen panda nešto te ovel. Te ovel pointeresno narodoske, poinformativno programe te kerena agjaar disave, so popaše te anena amen. Znači, sare ka super, sijam zadovolna sarini. Zadovolno siem, em but super i tane, siem te produžinen agjaar, znači, siem but informirime preku Facebook, poviše. Panda nane kandidatija bašo lokalna lusariba 2017 ki komuna Šuto Orizari. Taro amari informacije, vakerela pe kaj ki agurutni faza si o taktike baši save kandidatija ka den pli kandidatura. Akate perena nekobor manuša, save ko agurutne dive sine aktivna ko ple tendencije bašo lokalno vlast. Barilo o numero e čhavenge kova so džana ko angleder sikljovne thaj ko siklane, so šurakerge taro masek septembri. Taro gava Rozino, Karnar thaj Hristo Danovo, kote so isi bare etnička mahale. Ko maj baro gav, ki dis Plovdiv, dživdinena pobuter taro 5000 manuša, kolendar pobuter si muslimanja, a identifikuinena pe sa Roma. Ko sekova klasi ki siklana ko Rozino isi po duj paralelke, a ko pandžto thaj eftato klasi isi po trin paralelke. Avdive i kergja pe o agurutno nastani taro projekti Roma Verzitas, kote so promoviringje pe duj pustikja taro romane studentija. Pobuter bašo adava, koli pariba taro Silhan Saitov, kova si projekt menadžeri. Овој проект беше имплементиран во времетрајно од речиси 2 години, од август 2015 до 31 август 2017 година. И притоа, како целна група се вклучени околу педесетина матуранти Роми, 160 студенти Роми и околу 15 дипломирани лица или Рома Верзитас алумни. O Roma ki mahala Grabovac, ki dis Gračanica, ki Bosna te Hercegovina, dživdinena teli pravdi havaj. Obećimo lenge sine 12 neve stanija selibaske, ko duj stambena zgrade, kola sine tamirime lani berš. E tamiribaskiri kompanija anavkerdi Sagra, tamiringja sa so valjangja ko dendo roko. Numo i komuna panda ni kergja pe ko po lafi, te na kergja khanči. A mesto te den pe o običime stanija e Romenge, ola denge dekreti te naredingje te peraven o khera, kote so dživdinena sine akala Roma. Jekh taro fundamentalna bukja e raštrakere si te ovel lojalno policija. Adaleske valjanela te ovel amen poštuime policajcija. O vakti taro hardžipe e budžeteskere sredstvija ko luksuzna ručkija thaj večere agorkergja. Tikna kergjem o trošakija baši reprezentacija thaj protektiringjem sredstvija baši policija, havlarela o ministeri Oliver Spasovski. Ko leskoro očet so dengja le baši kerdi buti ko 100 divesa, vakergja kaj o MVR šurakergja nabavkaja taro 7000 specijalizirime čizme, džemperija, kondure, jevendaskere vintijage, nilajeskere thaj jevendaskere gada, stadika, kaišija thaj pantulja. O bare bršima erati so astargje ko Balkani, ange poplave ki Hrvatska, Srbija thaj Bosna em Hercegovina, sine poplavime pobuter stambena thaj industriska objektija. A ko prekin sine o sobrakjajda. Ki Hrvatska sine havlardo lolo meteo alarmi. Predupredibaja taro bilačhibe thaj poplave ki dužina taro Jadransko more. Poplave astargje ko Zadar, ko ostrovi Hvar, thaj ko kotora taro Jadransko magistrale. Maj pogodimo sine o Zadar, kote so athe iklile 70 timija tar jagakir služba, thaj manuša tar hrvatsko armija, so čistinena o pani, te dena arka ko poplavime objektija. Trin personija pele ko vulkani ko Pucoli, ko pašipe taro Neapol, Italija. Sa so havlarena taro haberija, taro akava bibaktalipe na ačhile dživde. O duj jerije, thaj lengoro 11 beršengoro čhavo, pele ki dupka ko vulkani, anavkerdo Solfatara. Avgo pelo čhavo, pa palo leste leskere jerije, mangindoj te den len arka, numa vulkani galtingja len thaj lela lengoro dživdipe. Ko than taro bibaktalipe resle ekipe spasibaske, numa našti te den arka e familija taro Torino. Avdive khelela pe o avgo kolo tari nevi sezona ki Liga Šampioni. Futbali te čerenja, isi ko ofto mečija, kola ka šurakiren ko 20 o ari thaj 45 dakikija, ko razna stadionija ki sasti Evropa. Maj baro dikhibe ka ovel i upro o revanši taro lansko meči, kola tano panda svežo thaj dukhala e Barcelona, so pelargja len o italijansko giganti Juventus. E rat ko Camp Nou isi len šajdipe te len, te iranen lenge baši eliminacija taro Liga Šampioni, thaj čhinajbe ko drume pehareske. Udžarena pe but golja thaj šuže mečija, pa sa tano hazari te šurakerel i nevi sezona neve vozbudencar.